ꓟꓲ ꓦꓲ ꓢꓯꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓽ ꓡꓳ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓮ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓓ-ꓪꓴ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓮ ꓟ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓤꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓜꓲꓼˍ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓽ ꓔꓲ ꓢꓲꓽˍ ꓟ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ꓿ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓞꓳ ꓫꓸ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓒ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓐꓯ ꓔꓬ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓒꓬꓱꓼ ꓞꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓤꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓳꓹ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓪꓴꓽ ꓧꓶ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓤ ꓛꓳꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓬꓲꓸ ꓤꓲ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓐꓽˍ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓔꓯ ꓘꓶꓽ ꓙꓵˍ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓤˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓐ ꓡ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓠꓯꓸ ꓛꓲ ꓫꓸ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓠꓯꓸ ꓛꓲ ꓙꓲ ꓣꓴˍ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓻ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓤꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓙꓲꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔꓬ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓞꓳ ꓙꓲꓽ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓛꓵꓽ ꓡꓰꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓗꓷꓳ꓿ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓲ ꓔꓳꓸ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓡ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓤꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓛꓵꓽ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓮ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓤꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓮ ꓟ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓸ ꓟ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓟꓬ ꓢꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓫꓵꓽ ꓧꓪꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓱꓹ ꓟꓽ ꓠ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓐꓷ꓿ ꓦꓲ-ꓐꓱ-ꓣꓴ ꓕꓳ ꓶ 11 ꓕꓱ ꓟ 6 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ꓿ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓶꓽ ꓡ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓦꓲ-ꓐꓱ-ꓣꓴ ꓕꓳ ꓶ 11 ꓕꓱ ꓟ 6 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓮ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓣꓳ ꓤꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓛꓲ ꓡ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓓ-ꓪꓴ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓓ ꓓ-ꓪꓴ ꓣꓳ ꓚꓲꓸ ꓔ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓐꓯ ꓗꓸ ꓠꓬꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓵ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓷꓸ ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓳˍ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓤꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸꓼ ꓔꓯ ꓒꓶꓸ ꓫꓬꓽ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓟ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸˍ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥꓯꓼ ꓟꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ꓾ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓤꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ꓾ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓐ ꓡ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓐ ꓡ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓒꓬꓱꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓒꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓬꓱꓼ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓶꓻ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓐꓲ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠ ꓠꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓮꓽ ꓐꓽˍ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓐꓬꓱꓼ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓷꓸ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓡ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓡ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓐꓰ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓐꓰ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽˍ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓤꓲ ꓢꓲꓼ ꓢꓯꓸ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓤꓲ ꓫꓵꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓐꓰ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽˍ ꓟ ꓬꓲ ꓒꓳꓹ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓲꓹ ꓠꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓖꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓧꓳ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓢꓲꓽ ꓠ ꓛꓲ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓾ ꓟꓲꓹ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓣꓳ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓢꓲꓽ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓬꓱꓼ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓸ ꓚꓵ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓮꓽ ꓐꓽˍ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓢꓲꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓓ꓾ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓱꓻ ꓟꓽ ꓠ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓱꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓣꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓷꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓔꓲ ꓫꓵ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓐ ꓡ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓢꓲꓹ ꓜꓲ ꓡꓳ ꓜꓲ ꓢꓷꓹ ꓪꓰ ꓡꓳ ꓪꓰ ꓥ ꓠꓬ 33 ꓙꓰ 99 ꓙꓰ ꓟꓵꓽ ꓪꓴꓽ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓬꓰ ꓡꓳꓼ ꓐꓱ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓡ ꓟ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓘꓪ ꓟꓽ ꓫꓵˍ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓒ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓞꓹ ꓟ 99 ꓙꓰ 33 ꓙꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓧꓹ ꓥ꓿ ꓔꓱꓹ ꓔꓶ ꓧꓳꓽ ꓟˍ ꓟꓲ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓠꓬ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓚꓰꓼ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓜꓽ ꓜꓲꓼ ꓪ ꓥ ꓢꓷꓸ ꓪ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓙꓲꓽ ꓐꓴ ꓮꓸ ꓠꓯꓸ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴˍ ꓡꓰ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓖꓴꓳ꓾ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴˍ ꓡꓰ ꓛꓵꓽ ꓬꓰ ꓖꓴꓳ꓾ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴˍ ꓡꓰ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓖꓴꓳ꓾ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴˍ ꓡꓰ ꓫꓵꓻ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓖꓴꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓓ-ꓪꓴ ꓣꓳ ꓤꓲꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓚꓲ ꓣꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓛꓬ ꓡ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓚꓲ ꓣꓳ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓤꓲꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓝꓮꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓢꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓮꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓤ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓥꓳ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓴꓹ ꓤ ꓖꓶ ꓝꓲ꓿